Coro tari au ke lampa-lampa ra. Ira, ira. Mbeca pitina. Au ncau, Hakan ke, piti au ncau, Hakan? Oh, sorry, sorry. Sorry, coba tahu dia. Tu, Maira. Nggomi ke terlalu poda, more mau Hakan ni. Ira, de au, de au si tua ita e. De au. Tapi aku nahu piti kan e. Aina ke ya, tak kena aja nahu ni, tak saat ini nahu ke. Berarti wara, tiwara, tiwara, tiwara. Mami kata me'e ke boita re. Me'e si tetangga doho re. Pahu ma bona-bona karua de. Mbei roci ra de, dara ama te de, mbei roci ra, ku foka-foka mada besi e. Aina, aina. Ede peninggalan ama mena, aina. Tiwara romo ja mada foka besi, mai ca ra roci piti re. Ira. Mai ca ra roci ra e. Tabe ku ngupa ke mau ke, Hakan e? Mada ka bohong e, mada ra doho ke are. Mada ka bohong e, mada ra doho ke are. Mbei roci ra e. Mbei mada ne ra piti, mbei roci ra na. Ira, mbei kantiri na e. Lenga mada ngena ari re. Pokoknya mada nggak mau tahu tabe ra kakaim, pokoknya harus roci ra. 30, bro, mada 30, Mbak. Tabe ku ngupa ke na piti ke. Dapat ke cei ma lampa ede ni, lo pernah lu ke piti ke. Oh, ndede si kalau tiwara deka 30, 25 jo. 25, mai. Kone sa sembai, ana, tiwara piti mama ke. Mai roci ra, pokoknya mada terima 25 pis 30, mai ra. Wara lao kai mada re, mai ra. Tabe ku ra kake ma nahu ke. Ita re karawim awina, dubam awina, mai roci ra na e. Tipu mbei betul ke, ana. Pokoknya mada nggak mau tahu, kone tabe, pokoknya bicara. Tabe, sila rahu cuma piti ke. Ala, roci ra, bicara ra. Iya, ana nahu ke, siapa tak kita ke. Ma mbei, ana, ana bengke ana. Iya, roci, roci. Iya, ini ana lar hawo di. Roci. Anu ka, bibir tanam ana. Ira, ira, di naon ana. Lo, roci, roci. Sepura na. Nggak mau tahu mada, roci ra. Tetangga ke, isi bibir tenang ke. Ira. Tenang. Ora tenang. Yo. Au si mai ke ita ta ke dei ke? Ana lah Hakan koro wali si ari. Na raho piti, 25, 30, na raho piti, kalau si bantu-bantu apa na wali, aduh. De, aduh, aduh, kantuwu ana ma kandake weki ka, di oka ba weha ba polisi. Kone na wara anu na re. Ana jaman ari kasi anti, kone ingat da bae ana si ari. Apa ma terjadi tetap ana si ka. Wara ari piti re. De sandake mpa wara piti di nahu ke. Beba dosa si lardu pas setrika, ti peduli si ra'i ma karawi ka. Iyo ra, iyo. Ya, nambah lipa ni do. Iya ra. Iya ra. Mai tenang, makasih banyak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndede ma ina mana ro lenga lenga. Alah. Be, wara piti ringa? Ede, na sandake piti mai kan do. 20 bina. Mpa mawara, anae, kuda ada raha paksa. Raho mada ne 30. Ira, tiwara, anae. Alah. Anae. Aja siapa kandake ja kali lonce mawara ni, ana. Tara mada ma lao wa'u. Hakan, ana bengke, anae. Oh, ciro mada ma lao wa'u. Hakan. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Mai ra, mai ra, wara. Wara no piti me. De caru. Memang dengan ndai. Kiri dua kan caru. Dou cili ampode eda ina nahu. Wih, caru. Caru. Doro ake. Nanti mau besi lo. Kan kai mu e. Ma dua jam. Ampode eda ba ina nahu. Iya. Wara weli mu ara kande? Tenang, wara. Mana ta ke? Tapi hina cahaya hanu ndai. Cahaya au? Cahaya matahari. Iya, na de tio au jo. Tapi do be. Tetap aja deh. Jo. Ta ke dei romo caru doho kai. Caru suasana. Ngena samporo yo. Iya. Nahu tio ina, tio kondisi. Apakah caru ara ake? Emang ina nggomi pati batu. Ina pati batu ke. Nahu tio. Ana mama ngomong. Penting itu deh, pokoknya doho lagi. Tiwara, tiwara. Aman? Aman, aman. Kulosa, kulosa. Ti sabar nahu mana. Masih segel ini. Tapi we kan? Mau apa aja, Keng? Mau apa tadi? Itu batis. Iya, iya, iya. Nah, pandannya. Ih, nono puna na pang didi. Na kira apa puna na. Sorry, sorry, sorry. Ti sajan, ti sajan. Itu. Apa? Lebih ke pahu. Sorry, sorry. Mau piti weli kai ndai re. Hai, de ngolo mone poda di kawinan au pi ari. De bona ngolona. Bune na? Oke. Caru, ah. Semangi rasana. Caru e. Caru, coba deh, Kak Ira. Semangi rasa. Bune rasa kawi dari iri. Noina. Bune rasa au? Bune rasa Masako. Ah, masa caru e. Kali nggahi no e. Kita hangko borong sampula. Sampula au dololo. Ini, au pede serius ndai e. Oh, iya. Nah, waraku menghibur nggomi. Oh, iya. Iya, Roman. Ini arak. Ara? Ara? Iya, arak. Masa ara? Iya, arak. Ara? Iya. Aqua. Aqua. Ara ya, Bong? Oh. Nono kampoi lalo, tiwara au. Ah, mabu. Deke rasa. Pakira sampah buang pada tempatnya. Ini apa? Ya. Wah, kalian tahu sampah? Ini sampah. Eda awa kan? De rai naga ese, ngemo naga ese ka re. Na ede wara pahu nggomi ka awa kan. Mai, taho dula. Hah? Taho dula. De mabu re si, nggomi lampa biasa aja. Ingin aja, lenga. Ah, dula, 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 dula. Nah, iya. Ira, ingin aja nih. Ayo, nanti lampa aja, lenga. Besin cai. Oi. Cou wali mbia ra. De. Am Eli ka. Wah, kombil Hakan dula ni. Hakan kan? Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah. Hakan. Ira, anae. Hakan e. Ira, mabu ana nahu e. Mabu dong. Mabu dong. Ira, au konde ando kene. Ada oi. Ira, ira. Ya Allah. Allahu Akbar, ya Allah. Anaku, Hakan. Istighfar, ana, istighfar, ana. Istighfar, ana, istighfar, istighfar. Ira, ana, ira, istighfar, ana, tu'u, ana, tu'u, ana. Ira, tu'u, ana. Ira, ake re, wong nggomi ana ro, ira, ana. Sadar ja, ana. Hakan. Ira, tu'u, ana. Ana, awas kena kiri ki mau di mana, tu'u, tu'u. Aina, aina, kalau aku macam mabu. Tu'u ra, tu'u ra, tu'u ra, tu'u. Ira, ana, ede, ana, kante kere, ira. Nah. Iyo, mada ke ngapina. Ira, anae, ede anae, aina rewo, anae, ake mode rewo ana doho e. Aina rewo ma dou nono. Aina rewo ma dou mpanga. Mare ma dou nono, ma nono. Mare ma dou mpanga, ma mpanga, ana doho e. Ede kan lagi di tua re, lain berasal dari tua. Ede bagi tempat pemuda-pemuda ya, mau warna dua raka ya, aina narkoba, aina nono, aina mpanga. Karawi, aina maru seliro. Jangan lupa like, subscribe, dan share, karena subscribe itu gratis. Tunggu apa lagi? Saya hitung mulai dari satu, dua, tiga. Terima kasih.